Masha gaw pawt mayu ai ten, myit n pyaw ai ten, jam jau nga ai ten ni hta, makau grup yin na masha ni hpe mai kaja ai hku n lu mu, n lu tsun ya ai. Rai timung, anhte hta myit pyaw ai ten, myit simsa ai ten gaw, makau grup yin na masha ni hpe mai kaja ai hku mu ya lu ai, tsun ya lu ai re. Ngwi pyaw ai manap rai u ga, dai hpawt dai anhte rau sha n-gun atsam jawm la na, Chyum mungga npawt hpe shawng hti na re. Bu hkawm laika daw kaba 14 kaji 8 hte 9 re. Yehowa anhte hpe tsawra yang gaw, dai nga chyu hte lagat jahku lwi ai mung de, anhte hpe woi shawn nna, madu shangun na mi ai. Dai re ai majaw, Yehowa hpe hkum gumlau myit, dai mung na masha ni hpe mung hkum hkrit myit. Shanhte gaw anhte a shat sha tai na ra ai. Tsaban 20 daram kaw na grai mying gumhkawng ai hpungtang hpaji ninghkring Einstein a lam hpe shawng kachyi mi tsun dan mayu ai. Kalang mi na ten hta Einstein gaw shi jawngma ni nga ai, i, ndai jawng gawk de shi sa ai shaloi, jawngma ni na shawng kaw shi laika ka dan ai. Jahku langai lang, jahku, i, jahku lahkawng lang, 18, i, jahku masum lang, 27 ngu na she shi gaw, ndai hpe shi dai hku ka mat wa. Jahku, jahku lang, i, 81 du hkra shi jaw hkra ka ai. Rai timung, jahtum na, ndai jahku 10 lang gaw, 90 rai ra ai hpe, shi gaw, jahku 10 lang, 90 n ka ai sha, 91 ngu ka dat ai shaloi, dai kaw na jawngma ni mahkra gaw ndai Einstein hpe mani ya ai da. Yang Einstein gaw dai jawngma ni mani ngut ai du hkra shi la taw, i, la taw ai, la ngut ai hpang, yawng mani ngut ai shaloi, shi ga bai shaga, i, ga shaga shaloi, nanhte hpa majaw ngai hpe mani ya ai hpe ngai chye ai, i, yang ngai laika ka mat wa ai shaloi, ndai langai ga yan 10 ka ai, 10 ka ai kaw jahku du hkra gaw, ngai jaw hkra ka ai, i. Rai timung, ngai ndai jaw hkra ka ai hpe, nanhte gaw ngai hpe jaw nga ai, hkrak nga ai, ngu na nanhte ngai hpe n tsun, n shagrau ai, i. Rai timung, ngai ndai 10 ka ai kaw na langai sha ngai shut ai, i. Shut ai hpe gaw nanhte kalang ta mu ya ai na, nanhte kalang ta ngai hpe, i, masha shawng law law kaw nanhte ngai hpe asawng di na mani ya ai ngu na she, jawngma na shawng kaw, dai hku ngu na shi gaw bai tsun dan ai da. Rai yang, ndai gaw Einstein gaw shi tsun ai, i, n kaja ai hku mu chye ai masha ni hte tsan tsan nga u da. Hpa majaw nga yang da, lam shagu gaw dai masha ni a matu manghkang hkrai re ai ngu na shi gaw tsun dan ai, i. Rai yang, ndai lam hte seng na, i, loi mi bung ai, anhte Chyum laika kaw ma rawng ai, i, Bu hkawm laika daw kaba, i, 14, ndai gaw hpaw lam lawm a ta ngu yu ai shaloi, ndai gaw, Israela amyu masha ni, Egutu mung kaw na ndai Hkanan mung de, i, Karai Kasang woi wa ai ndai hkrun lam kaw, i, Hkanan mung de, i, du sana, shang sana re ai shaloi, Hkanan mung gaw kaning re ai mung re ai, i, ndai hpe yu na matu, i, Mawshe gaw amyu lakung 12 kaw na ningbaw ningla ni hpe lata la ai. Lata la rai di na, ndai ningbaw ningla 12 hte hpe Hkanan mung de kyin yu yu na matu shi dat ai. Dat ai shaloi, ndai gaw, nhtoi 40 ya tup ndai Hkanan mung gaw, i, Hkanan mung gaw kaning re mung re kun, kaja ai kun, n kaja ai kun, nga pyaw ai kun, n nga pyaw ai kun, i, bunghku hpe atsawm sha kum da ai kun, n kum da ai kun, i, maling ni htat ai kun, n htat ai kun, i, ga sau kaja ai kun, n kaja ai kun hte, ndai kaw na Hkanan mung na masha ni gaw, i, law ai kun, n law ai kun, n-gun ja ai kun, n ja ai kun ngu ai, ndai lam ni hpe kyin yu yu na matu, Mawshe gaw amyu lakung 12 kaw na ningbaw ningla ni hpe shaga la di na, dat dat ai, i, dat dat rai na, kaja wa sha dat na shanhte ndai nhtoi 40 ya ndai Hkanan mung kaw kyin yu yu na bai wa shaloi gaw, ndai marai 12 hte Mawshe ma, ndai gaw shanhte amyu masha ni mahkra hte ma, pawng hpawng nga ai shara kaw e, ndai Mawshe gaw kyin yu yu ai masha marai 12 hpe bai san ai. San ai shaloi, dai gaw marai 12 kaw na marai 10 gaw Mawshe hte amyu masha ni hpe tsun dan ai, i, kaja wa da dai mung gaw nga chyu hte lagat jahku, i, hpring ai ga, i, hpring ai ga re ai, i, namsi ni, i, tsabyi hkan ai namsi ni mung la wa, i, gaw grai kaba, i, mung masha ni yawng gaw da galu kaba ai na n-gun ja ai ni hkrai re i, bunghku mung kaba law i, grai hkrak ga shanhte kum tawn da. Dai majaw gaw, anhte gaw i, dai amyu masha ni hpe sa gasat na matu, dai Hkanan mung de shang na matu, anhte n mai byin na re, dang na n re ai, dang di lu na n re ai i, shanhte gaw anhte hpe kagyin zawn zawn, kadawn zawn zawn hte anhte, shanhte gaw anhte hpe mu ai ngu na, dai marai 10 tup gaw Mawshe hte mung masha ni hpe dai hku ngu tsun dan ai da, n mai byin ai hku i, n hkrak ai hku hpaji tsun dan ai, hpaji jaw ai i. Rai timung, ndai gaw, Yawshu hte Kaleb chyawm me gaw i, tsun ai myit hti mat wa ai chyum daw kaw na hte maren i, n re, dai Hkanan mung kaw na masha ni gaw grai n-gun ja ai i, grai kaba ai i, grai dang di lu ai rai timung, Karai Kasang shanhte maga n lawm ai, anhte maga lawm ai re majaw gaw, anhte mai dang ai, Karai Kasang hte anhte rau re ai majaw gaw, mai dang na re ngu na, mai kaja ai hku na, Yawshu hte Kaleb chyawm me gaw, mung masha ni hpe ndai hku ngu na bai hpaji jaw ai. Rai timung, masha law law hte masha kachyi mi i, marai 10 hte marai lahkawng tsun ai gaw, marai 10 tsun ai na ga hpe mung masha ni gaw madat kau ai. Madat kau shaloi gaw, shanhte ni gaw Mawshe hpe mung pawt ai, Karai Kasang hpe mung aput angun ngu na bai tsun ai. Anhte Egutu mung kaw nga taw yang pa naw gaw rai sai i, ya gaw Karai Kasang gaw anhte hpe ndai ni na lata kaw i, ndai ni na nhtu hte anhte hpe si shangun mayu na, ndai de woi wa ga re i ngu na, shanhte gaw aput angun nga na tsun ai Mawshe hte Karai Kasang hpe. Rai yang, Karai Kasang gaw ndai zawn na mung masha ni i, aput angun nga tsun ai ga hte i, Karai Kasang ndai ram ting shanhte amyu masha ni hpe i, mai kaja ai lam hte ga sadi ni law law jaw ai, namik kumla ni law law madun ai na, shanhte hpe woi wa ai hpe, n dum ya ai hpe Karai Kasang gaw ndai gaw shi grai yu pawt ai, myit n pyaw ai, shi hpe gumlau ai hku na shi hkam sha ai marang e, i ndai gaw, Mawshe hpe n kaja ai hku na hpaji jaw ai, n kaja ningmu hku na tsun dan ai, ndai marai 10 tup mung, dai shara kaw i, machyi makaw kaba hkrum ai na dai kaw si mat wa ai. Dai ngut ai hpang, Karai Kasang hpe aput angun nga na, Mawshe hte rau i, ningbaw ningla ni hpe i, nan zawn na, gumlau ai na aput angun nga tsun ai, ndai mung masha ni mahkra hte rai timung, ndai Hkanan mung de n lu shang ai sha, dai nam mali kaw sha, kaja wa shanhte tsun ai hte maren, shanhte aput angun ai hte maren, shanhte dai shara kaw sha si mat wa re, Hkanan mung de n lu shang mat wa re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, myit Einstein tsun tawn da ai ga kaw rai timung, n kaja ai hku hkrai chye mu ai masha ni hte tsan tsan nga u. Hpa majaw nga yang, shanhte a sakhkrung hkawm sa lam hta, lam shagu gaw manghkang hkrai re nga na shi tsun tawn da ai zawn hta i, anhte ndai myit Chyum laika kaw yu dat ai shaloi mung, Mawshe kyin yu dat ai marai 12 kaw na marai 10 gaw hpa majaw i n kaja ai hku i n mai byin na hku Mawshe hpe hpaji jaw a ta ngu na shanhte a labau hpe yu dat ai shaloi, shanhte a sakhkrung hkawm sa lam hta i rai timung, lai wa sai ten hta, shanhte gaw Egutu mung kaw shaning na na i, mayam yam hkrum ai, shanhte a sakhkrung hkawm sa lam hta n kaja ai, mayam yam hkrum ai, dang sha ai, roi sha hkrum ai, ndai lam ni hkrai shanhte gaw hkrum hkra wa shaloi gaw, masha wa hpe i, mai kaja ai hku tsun na matu, kaga lam ni hpe i kaja ai hku mu na matu, shanhte gaw mung gawng kya wa ai lam hpe mu lu ai re. Anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta i rai timung, anhte a makau grup yin, dinghku, wuhpung wuhpawng ni hta e, kalang lang anhte mai kaja amu magam bungli ni law law galaw ai aten hta, anhte hpe ndai hku kaja ai galaw ten hta, anhte hpe kaja ai hku n mu ai sha, kalang lang na ten hta, anhte lama ma hta shut mat ai rai yang, dai hpe hkrai i anhte tsun hkrum ai lam ni mung anhte hta kalang lang byin chye ai re. Dai hta sha n-ga, anhte nan nan rai timung, anhte a makau grup yin hta, mai kaja ai lam ni law law mu ai aten hta, anhte hku na mung kaja ai hku n chye tsun ai sha, i, n kaja ai hpe hkrai, anhte mu chye ai, tsun chye ai, galaw chye ai ni mung, anhte ni mung, kalang lang tai nga ai re. Dai ten hta i, Karai Kasang jaw tawn da ai shaman chyeju hte Karai Kasang tawn da ai ga sadi ni hpe anhte dum rai nna, n kaja ai hku i, masha ni a matu n kaja ai hku, masha ni myit n pyaw na hku, tsun shadum hkat ai hku n re sha, shada da, mai kaja ai hku na, mu chye, tsun hkat chye ai, shadum chye ai ni anhte tai sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai ram wa mi htawn tsun ginlen dat nngai law, chyeju ba sai.